Sak kersiep, woi, lumayan men sale sadim sak kersiep. Jai ulai igai. Lon buah be kersiep. Numi apa adek kersiep ya, ba? Biar dau kersiep, ba. Cek tu namen kersiep nak yo, ba. Ba, les. Dau. Nah, hei, lumayan. Kemana ku harus melangkah, jejakmu sama-sama ku ikuti, terangilah nasib. Weh, Dahroni. Weh, Dahroni. Lo kata ai, Dahroni. Ko ige cak anget, sokuni bilai o, sokuni bulen atau o, ko boga mungut. Sike masalah jangan ke mungut, gula pakai lo wei nak, itu lo ba. Bi an ku jemalang ko ba. Lah, gula jemalang uku, jangan masalah uku ke ko. Salah do ko ga mungut uku nak belakang. Sike tau. Lah, ko ga mungut nak belakang, jadi tu mungut nak depan. Halo guys, ke gua. Aja ba lalau, ko lalau, mau ko madu. Lah, gula ko kelalo, coa ku lalau, uku kemliak ke sikap nu, kemliak ko. Ko milai, alam lalau mai kebun, alam lalau mai dumai. Lah, sengaja uku nak dengan mak ku, mak ade dio, Dahroni, dio bas nak ada ko milai mini, uku milai. Sengaja ku milai. Uyo, ko ari di nak yo, ko lalau nak yo. Lah, sak kersiep, ketoi. Aja ba tanah puyang ku dio. Tanah puyang ku, tanah puyang nu kulo, ketoi. Dio ba ko kakayo, alah ko sak kersiep nak. Coa kulo nak dio, alah ba ko mini ye. Uyo ko gi boga mokoa uku. Putu nak jua wo ku regia. Ko kemliak ku bu panjang terindah yo, ko siri kemliak uku. Nak kui panjang kulo, lok ko wei o dio. Ko aja ko ada ron. Bi nyawa. Yo, ko ke kelok tu igai. Sida tuai muka buat. Aku akan dak kau. Tuai dasar gerowak tu. Kau mikir aku titi sabi. Hah? Sida kau bukan pada arah aku, ketawa pada arah aku. Gak ada aku cepu aku. Si kau kan tahu bang gua kau, kamu kau tak senang. Dak kemana dengan fisik ada apa dia nak? Dasar pacul. Kau, kau, ma, tolong, tolong, tolong. Iyo, kalau nu dah. Hah? Dia kata ko. Uku coa kulo pakai alat ko. Ko bukan ada uku alasan. Alasanku. Apa dasarku? Uku cak. Ko mana? Ko mana? Jadi lawi ko? Asal macam mana lah? Pasal.